Nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawq-euq ghaq byanlar mae laer aer garkawv nae tiqkawv lof-aer ja sawr ma. Ngar Jarlif tiqdeuv geuf ma. Pirlirpiv yawhuiq 4, yawyaq 4. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Pirlirpiv sanqbof-eu garhaw ngaejawr, laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aqjeq mirnae aertaq nga laer ngaejawr, aryamq sarkaq heu ngae, ghaqkhaer Pawrluv Lormav-euq meuq-eu bae tawq-anr binyaef urtaq-euq mae. Tawq-anr binyaef urtaq-euq lafkhoer, aqyawf Pirlirpiv meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq-anr jan-eu jeq ziflar ni, maqnoeqshaq ni, khanq maqlanr ni, laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Aqdir nar, Pawrluv heu aqyawf tawq-awr bae ur-awr nae, noeqshaq khanqlanr-aer ghaq baq-awr, bi diq nar bi diq gawr taq-euq mirkhawf, aqjeq mirnae laqkhaq caer-awq laer aer-eu nga nae jawr, aqyawf nymr pyeufluf-eu jeq-anr bae haw-awr nae, aqyawf laqkhaq caer-awq laer aer-eu jeq maqngeur. Aqyawf lafnyir pawcoer bi paftawf taq-euq khawf, kuv-anr bi dawv anr taq-euq khawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae tsoftsaf-awr, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-awr, Miqyaer nae nuisar bif-eu jeq ya-eu mirnae, aqyawf laqkhaq caerluf-eu mae. Aerkhawf, nymr pyeufluf-eu gar haw nar, Pawrluv-euq daefzir lafkhoer haw nar, aqyawf laqkhaq caer nya par maqghae. Aerkhawf ni, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr noeqtmq-awr, Miqyaer aqyawf-euq gharduq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, byankuf dzaeq-eu jeq laeqhmq taq mae laer noeqtsov taq-awr nae, Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bif luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-aq, iqnan sarkaq arya lafkhoer, guvlar paq ghae jeq, laqkhaq maqcaer nya paq ghae jeq, nuisar maqza paq ghae jeq, garkawv garjaq deuq hawmyani, aqdui haq-euq daefzir lafkhoer yatanq puq-eu mae. Yawsanr jir-eu garkawv laq, yawqha-euq maernmr garkawv laq, pyur-eu pyurshuir myawqganq garkawv laq, yawqha-euq aqbur aqli-eu garkawv laq, hawmya jeq-ir nae laqkhaq maqcaer nyani, nuisar maqya ni daef-eu dur. Aerkhawf ni, nawr Sanqpaq Yeqsur jan-awr, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf nar, nymr pyeufluf-eu sarkaq-anr haw-awr nae, noeqshaq noeqshaq-aer nuima maqcawv ni, maeqhu paw jav-eu jeq-anr, maeqhu paw Miqyaer nae laeqhmq taq mae laer aer-eu jeq-anr noeqtmq-awr nae, laqkhaq caer-eu gharduq iqnan ghaq bifnaeq mawf nya. Neqhaqmir sanqbof deuvma 8, deuv yaq 10 lafkhoer aqjeq aertaq nga, lafov paw dzer ngar geuvma, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawmaf-euq ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawmaf-euq ghaq pyeuf mae. Tor nar, Jarlif heudeuv geuf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-awr nae laqkhaq caer nya tsawrhaq, nawq-euq lafkhoer ghaq byanlar mae jeq. Tor nar, aqduimaf laqkhaq maqcaer nya nar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-awr nae laqkhaq maqcaer nya nar, ghaq byaev byaev luf nga, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, aqdui haq daefzir lafkhoer ghaq byanni gharduq-aq, Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae laqkhaq caer-awq. Mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqnoeqtmq nya-eu khawf, yawqha-euq yawsanr jir, yawqha-euq pyurshuir myawqganq, yawqha-euq yasiq tsawrganr-anr bae noeqtmq khar maqya-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui haq noeqtmq duq mae, aqdui haq-euq ghaq ghoe duq mae. Teumirnae Irsaqyar sanqbof lafkhoer aqjeq aertaq nga nae jawr, Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq ghaq byanlar mae jeq. Caev coeq coeq-eu khawf ghaq doer maqdoer lar jeq. Khaqdzer dzer ma lof-aer ghaq tiqbyan ni mrlar-awr, ghaq yawshuif ya mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq jav-awr, laqkhaq caer-awr, ghaq byan nya daef kaq-eu. Teumirnae, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Miqyaer lafkhoer noeqtmq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf tsov taq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer ghaq byanlar mae, nuisar yalar mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Yagaq yawqha-euq lafkhoer tav, Miqyaer nuisar of-eu jeq guiqlanq